မိၢ်စၢလနံၤယီၤ ကၢၼ်ထၢၼ်ဝေ ထံခၢၣ်ဂၢၢ်လၢဖးယီၤ ကမါပျၢၢ်ထၢၼ်ဘိ ထံခၢၣ်ဂၢၢ် အတၢ်အိၣ်ဖျါဂီၤ ကမါဖျါထၢၼ် ဖဲဒရၢၣ်ခၢၣ်စး ကီးကန့ၢ်အဂၤ စံးထၢၼ်စုမုၢ် ထံခၢၣ်ထၢၼ်ဝဲယၤ စဒိးစဲယၤ ကီၢ်အပထိသဘၣ်လၢဃိ လိပ်စာ NCA ကၢၼ်ထၢၼ်ဝေ စုဆါဖီၣ်စုဝဲနွံဖု မွဲစဖံးသိအဖု 7EAO နီၢ်အတၢ လါမၢ်ၡး 18 သၢၼ်နီၤ ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဝဲနီၤလီၤ. ဃိဒီးမၤဝဲလၢ ထံထံခၢၣ်ဝ့ၢ် ချင်းမိုင်ဘၢၣ် လါမၢ်ၡး 17 သၢၼ်ဒဲး 18 သၢၼ်တၢ် အပထိခွဲအဖုနွံဖု ဒၣ်ဃိလၢတၢ်တတၢၢ် စးအီၣ်ကီးဂီၤ ကၢၼ်ထၢၼ်ဝေ စဖံးသိအဖုနီၤလီၤ. စဖံးသိအဖုခိၣ်နၢ်နီၢ်ဘိ သးစူၤခၢၣ်နီၤ ကသၢၼ်ထၢၼ်ထံ စုဂၢၢ် ခီၣ်စၢၣ် RCSS ပပၢၢ်လၢစနၢၣ် သိမုၣ်ပၢၢ်ဒူ ယွဲၢ်စံဒဲး နံၤယါလၢဂၤခိၣ်နၢ်နီၢ်ဘိ ယိၤစူသၢၣ်ပၣ်တံၣ် NMSP ဖၢၣ် နိုင်အောင်မင်းသီနီၤ ဖဲအံၤထၢဝေ မူဒါနီၢ်အဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲစုဆါဖီၣ်စုဝဲနွံဖုအသိး ထံခၢၣ်ဂၢၢ် သဘၣ်လၢဃိစၢၣ်နီၢ်ဘိ ဒံၣ်မိၣ်ကရေၣ်စံၣ်ဂၢၢ် ကထုးဃၢ် စုဆါဂၢၢ်ဒဲး ကီၢ်အၡူးမုၢ်ဂၢၢ် ကသၢၼ်ထၢၼ်ဝေအတၢ် ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢဝေ လီၤထၢဝေနီၤလီၤ. လၢကဘၣ် ထီၣ်လၢကပၤမွဲ စဒၣ်ကငါဃိလၢကစၢၢ် ကဃိဒီးမၤထံခၢၣ်ဂၢၢ် စကငါမုၢ်ဒဲးအတၢ် ကယူၤထွဲထံခၢၣ် ကမျၢၢ်အဂၤဒဲးအတၢ် စဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဖၢၣ် ဒိးဖျီၣ်ထၢၼ်ထၢဝေနီၤလီၤ. မွဲစးအီၣ်ကီးဖၢၣ် သးစူၤခၢၣ်နီၤ ကသၢၼ်ထၢၼ်ထံ စုဂၢၢ် ခီၣ်စၢၣ် RCSS ယိၤစူသၢၣ်ပၣ်တံၣ် NMSP လၢခၢၣ်စုဆါစဖီဖျ့ဂၢၢ်ပၣ်တံၣ် ALP ပၣ်အဲၣ်စုဆါစဖီဖျ့ဂၢၢ်အဖုထၢၣ် PNLO လါဟူဒံၣ်မိၣ်ကရ့ၣ်တံၣ်အဖုအဂီၢ် LDU မၤခိၣ်မၤတၢ်ဒံၣ်မိၣ်ကရေၣ်စံၣ် ဖျိသိမုၣ်ဒူ DKBA ဖျိစုဆါအဖုအဂီၢ် ဖျိစုဆါစဖီဖျ့ဂၢၢ်သိမုၣ်ဒူ စမိၢ်ဆူၣ်ဘါခီၣ်စၢၣ် KNU/KNLA PC ဒ် ဂဲၤထၢၣ်ဃိလၢဂီၤ ကၢၼ်ထၢၼ် 7EAO နီၤလီၤ. လၢနၤ မွဲအဖုနွံဖုဖၢၣ် ပၣ်အဲၣ်စုဆါစဖီဖျ့ဂၢၢ်အဖုထၢၣ် PNLO နီၤ 2024 န့ၣ် လါစၢနဝါရံၤ 26 သၢၼ်အိၣ် အဖုလၢမုၢ်ထၢၣ် ကမံးတံာ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤထၢနီၢ်ဘိ သုးခီၣ်စၢၣ်စၢ်သံယီၤအဂုၤအဂၤထၢ ပဝဲစုဆါပူၤသံဒဲးတတၢၢ် စ့ၢ်ကီးဂီၤ ကဒုးစၢၣ်ဝေအတၢ်နီၤလီၤ. PNLO ပပၢၢ်လၢစနၢၣ် သိမုၣ်ခိၣ်ဒၢ ခွန်သူရိန်နီၤ လ့ထၢၣ်ဒါစးအီၣ်ကီးဖၢၣ် ရှါနုာ်လါလၢဖးယီၤ PNLO လၢမုၢ်ထၢၣ်ကမံးတံာ်စ့ၢ်ကီးဝေအသိး လ့ထၢၣ်ဒါမွဲအ့ၣ်အတၢ် အဝဲသ့ၣ်မၤ စးအီၣ်ကီးထီၣ်နီၤ သုးခီၣ်စၢၣ်ယီၤ လၢပၣ်အဲၣ်စုဆါပူၤသံ ဝ့ၢ်စံၣ်စဲၣ်အီၤ ဃိဒီးမၤစဒိးစဲယၤစစီလ့အခဲအံၤတၢ် RFA ကွဲးထၢဝေအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.